Otavalo informa. 30 noviembre killa Otavalota pushankapa minkay tukushka tío Fernando Bonilla, shinallata municipiopi llankak mashikuna, uyachik, rikuchik antakunapash pakta purinakurka imashinami hatun llankaykuna Otavalo kitipi paktarinakukta rikunkapa. Parque Bolívar kuskata, municipio wasita, Neptuno Lagartijas kuskata, kamu kuska Gustavo Alfredo Jácome kay wata kallarishpa kashkamanta. Chaymantami llankak kamayukunaka municipiomanta mashikunapash willachinakurka hatun llankaykuna paktarinakuymanta. En vista del encargo de la alcaldía, en la presente semana hemos creído conveniente, en coordinación con el equipo técnico municipal, el visibilizar el avance de ciertas obras que se han hecho públicas y que crean la expectativa de la población, sobre todo para actualizar la información en tema de plazos, de valores que siempre a ratos se modifican por la propia dinámica de la obra pública. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.